ዲብ ህሌኩም ሰላመትነ ቃድረት ከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ምን እሊ እንዴ አትሌና አክባር ለሰዓት እግል ንቃድምቱ ከእሰልፍ እብ ዐባይ ርሱም በድር። እት ምዴርየት ድባርዋ ስነት ምህሮ ለአባጽሐው አጀኒት ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እግል ልሻርኮ ልኢካት ቀደመት። እት ምዴርየት ሐጋት ዲብ ደሐን ወዓፍየት አንሳት ለረከዘ ተእሂል ተሀየባ። እት መርከዝ ዓፍየት ፈሮ ከደማት ፍዲ 95 ምእታይት ክምሰል ባጽሐ ሸርሐ። ሕኩመት ትርክ ዲብ ገሌ ፈርያት አሜሪካ ቅርርቱ ለዐለት ወሱቅ ጀማርክ ክምሰል ራፍዐቶ አትአመረት። ኢራን ወእብ ኢ ሰለስ ላልትአመራ ድወል አውሮባ ህድግ ነወዊ እግል ሊደያ ክምሰልቱ ተሐበራ። ወዲብ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሊብያ ደግሽ ሐዲስ ክምሰል ቀንጸ ሸርሐ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። እት ምዴርየት ድባርዋ ዓማሮም ስነት ተዕሊም ለአባጽሐ እብ ለትፈናተ አስባብ ምን ዐግሎ ተዕሊም ለተርፈው ወለአትካረመው ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እግል ልሻርኮ ዲብ ዮም 20 ሰብተምበር ናይ አትፋዝዖት አሴራር ገብአ። መስኡል ፈሬዕ ተዕሊም ምዴርየት ድባርዋ መምህር ቴድሮስ አብርሃም እተ ቀደመያ ከሊመት፣ ዲበ ሐልፈት ሰነት ምን 26 አልፍ ለሰጀለው ደረሳ ለ1069 እብ ለትፈናተ አስባብ ክምሰል አትካረመው እንዴ ሐበረ፣ አጀኒት ዲብ ንእሾም አምር እንዴ ከስበው መስተቅበሎም እግል ለአድምኖ ዶር ወፍሀም ምጅተማዕ እግል ልዕበ አትፋቀደ። መምህር ቴድሮስ እንዴ አትለ፣ ዲብ ሰነት ድራሰት 2024 2025 ለዐለ ድዕፍ እንዴ ሳይሐ፣ እግል ዝያድ በቃዐት እግል ልትከደም እብ መዓወነት እግል ልሻቀ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። ዲብ ደንጎባ፣ እምባተት ሰነት ድራሰት 2025 ወ2026 ለአትበሽር ሽዕለት በርሀት። እት ምዴርየት ሐጋት እብ መዓወነት ውዛራት ዓፍየት፣ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ወመሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ለነዘመ ዐዋዲ ዴራይ እንዴ ሰርተ፣ ደሐን ወዓፍየት አንሳት እግል ትትአከድ ለአመመ ተእሂል ምን ዮም 17 እስክ 19 ሰብተምበር ተሀየባ። ሀዳፍላ ምን 14 እዳረት ደዋይሕ እግል ለመጸው ወካይል ልጃን ዓፍየት ደገጊት፣ መስኡሊን መአሰሳት ዓፍየት፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወሰብ ሽርከት ሽቅል ለሻረከው ዲብ ተእሂል ፈዛዐት ወፍሀም ምጅተማዕ እንዴ ዐባ፣ መሻክል ክሽቦ አዋልድ አንሳት ወህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐየ እግል ልስረት ክምሰልቱ ትሸርሐ። ለተእሂል መሻክል ዐዋዲ ዴራይ እብ ዓመት፣ ክሽቦ አንሳይት ወህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐየ ህዬ ፍንቲት እግል ልስረት ወሕቁቅ ወደሐን አጀኒት እግል ልትአከድ ለሰዴ አርእስ ዲብ ለረከዛቱ ለዐላ። ለተእሂል ሀበው ሰብ መቅደረት ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ልትወቀል እበ መጽእ ለሀለ ፍሀም፣ ዲብ ሰሪት ክሽቦ ወህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐየ ዐውተ ክምሰል ትሰጀነት እንዴ ሐበረው፣ ለደርሰው ተእሲር ለቡ ዶር እግል ለአግዱ ክምሰል ልስአው ወድሐው። እት አቅሊም ዐንሰባ ሙዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት ወመስኡል ልጅነት በርናምጅ ሕበር ክሽቦ ወህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐያ ወሕቁቅ አጀኒት ኮሎኔል ተስፋጼን ግርማይ ዲበ ቀደመያ ከሊመት፣ ለበርናምጅ እብ አትደረሰት ገበይ ሰኒ እግል ልሰርገል ዶር ወመሻረከት መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወሰብ ሽርከት ናይ ሽቅል እግል ሊዚድ ተሐሰባ። እት ምዴርየት ፈሮ እዳረት ደዋይሕ ኢረፋይለ ለሀላ መርከዝ ዓፍየት ፍድኢት ዲብ ሰነት 2025 95 ምእታይት ክምሰል ወቀለያ መስኡል ለዕያደት ነርስ ዐብደለ ሕመድ ሸርሐ። እምበል እሊ ዲብ መአሰሰት ዓፍየት ላልትፈረጀ ዐመሲ ዕልበን ምስል ለሐልፈት ሰነት ዲብ ልትርኤ እብ 31 ምእታይት፣ ዲብ መአሰሰት ዓፍየት ዲብ ለአትቃብለ መራዐየት ለወድየ ዐመሲ ህዬ እብ 9.2 ምእታይት ክምሰል ዜደያ አፍሀመ። ነርስ ዐብደላ እንዴ አትለ፣ እግል መራቀበት ጠጋዕ ኬወ ነዳፈት ድዋር፣ አትፋዝዖት ወተውዜዕ ናሙስያት ክምሰል ገብእ እንዴ ሐበረ፣ ዶር ሰኒ ለአገደ ክም ሀለ አፍሀመ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ኢረፋይሌ አሰይድ መሐመድ ዐሊ ገዓስ፣ ምን ልጅነት ዓፍየት ድጌ ህዬ አሰይድ መሐሙድ ሹም እብ ጀሀቶም፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ዲበ መአሰሰት ዓፍየት ለሀለ መጋድዕት እብ ዓመት፣ ካጥ ማይ ወአምቡላንስ ህዬ ፍንቲት ሐል እግል ልትባሰር እግሉ ተሐሰበው። መርከዝ ዓፍየት ኢረፋይሌ እግል ስካን እዳራት ደዋይሕ ኢረፋይሌ፣ ገብገብ ወዋሳና ክድመት ለልሀይብ ቱ። እት ምዴርየት እምኒ ሐይሊ ለሸቁ ሸቃለ ሕኩመት እብ ገበይ ረድምየት እምኒ ሐይሊ ዲብ ዐዲ ብሐይላይ እብ ኬዋ አስነዋ። ለእግል ስካን ስዕ እዳረት ደዋይሕ ክድመት ለልሀይብ ካድ እብ ዝላም ከረም እንዴ ከርበ ዲብ ሐረከት ግምጩይ ክምሰል ዐለ፣ ለኬወ ህዬ ናይ እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ሐረከት ሸዐብ ዲበ ለባቱ መሻክል እግል ልርሀ ክምሰል ትነዘመት ለመሻርከት ለኬወ ሸርሐው። 30 ኪሎ ምትር ላሪማ ገበይ ረድምየት እምኒ ሐይሊ ዐዲ ብሐይላይ ዝያድ 80 ምእታይት ምን ስካን ለምዴርየት እግሎም ክድመት ክምሰል ተህይብ ልትአመር። ከበር እስትሽሃድ። ሙናድል ገዲም ዐብደላ መሐመድ ዐሊ ናፋዕ ዲብ ዮም 20 ሰብተምበር እት 72 ሰነት ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሀዳ። እት ሰነት 1973 ዲብ ጀብሀት ተሕሪር ኤረትርያ ለአልተሐቀ፣ ዲብ ሰነት 1987 ምስል ጀብሀት ተሕሪር ኤረትርያ ምግባይት ሜርሒት ሳግም፣ ዲብ ጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበረ ሙናድል ዐብደላ፣ ዲብ ዴሽ ቅታል ወብዕድ ውሕዳት ተንዚም ሸዐብ ወወጠን መሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ሸሂድ ሙናድል ዐብደላ መሐመድ ዐሊ በዐል ፈረዕ ወሰለስ ዋልድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዲብ ዮም 21 ሰብተምበር አድሐ ዲብ መቅበረት ሹሀዳ አስመራ ተመት። ሸሪከት ብናእ አብያት ወዐማር ሙሳ ዐሊ፣ እብ እስትሽሃድ ገዲም ሙናድል ዐብደላ መሐመድ ዐሊ ናፋዕ፣ ሐዘነ ዲብ ሸርሕ እግል ዓኢለቱ፣ ናይ ግድለ መልህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና፣ አስክ እለ ለታብዐኩመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ ሐቆ እለ መትዐደዪት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ምን አክባር ካርጅ፣ ሕኩመት ትርክ ምን ሰነት 2018 ዲብ ገሌ ፈርያት አሜሪካ ቅሩርቱ ለዐለት ናይ በሊስ ወሱክ ጀማርክ ክምሰል ረፍዐቱ አትአመረት። ውዛረት ትጃረት ትርክ ዲበ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ለምስዳር ምስል አሜሪካ ሐቆለ ገብአ ህድግ ወጎማት ክምሰል ነስአት ሐበረት። አሜሪካ ዲብ ሰነት 2018 ዲብ ተረፍ ፈርያት ሐጺን ወአሉሚንዩም ትርክ ወሱክ ጀማርክ ሐቆለ ቀረረት፣ ዐደ እብ አሳስ ቀዋኒን መነዘመት ትጃረት ዐለም ዲብ ገሌ ፈርያት አሜሪካ ናይ በሊስ ምስዳር እግል ትንሳእ ክምሰል ቀሰበት ለውዛረት አትአመረት። ወሱክለ ጀማርክ ዲብ ናይ ዲፕሎማስየት ወእቅትሳድ ዕላቃት ክልኤ ለደውለት መትዐካራር ስቡብ ክምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለሐብር። አሜሪካ ዲበ ሐልፋ ወሬሕ ኦገስትመ ዲብ ተረፍ ፈርያት ትርክ 15 ምእታይት ወሱክ ጀማርክ ክምሰል ቀረረት ልዘከር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ዲብ እጅትማዕ መጅልስ ዓም መነዘመት መጅልስ ቅራን እግል ልሻርክ ዲብ መዲነት ኒውዮርክ ለሀላ ርኢስ ረጀብ ጠይብ ኤርዶጋን፣ ለትመጽእ ከሚስ 25 ሰብተምበር ምስል ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ እንዳ መሕበራ፣ ዲብ ትጃረት፣ ክስአት ረአስማል፣ ስናዐት ወድፋዕ እግል ልህደግ መስኢት ሀላ። ኢራን ወሰለስ ደውለት አውሮፓ በህለት፣ ፈረንሳ፣ ጀርመን ወብሪጣንያ በርናምጃት ነወዊ እበ ከስስ ህድግ ዲበ ትመጽእ ሳምን እግል ሊደያ ክምሰልቱ ትሸርሐ። ለህድግ ዲብ ዮም 29 ሰብተምበር እት መዲነት ኒውዮርክ እብ ደረጀት ውዘራእ ካርጅየት ክምሰል ገብእ፣ መስኡል ሽኡን ስያሰት ካርጅየት እትሓድ አውሮፓ ካጃ ካላስ ክምሰል ሻርክ እቱ ተሐበረ። ለስታት ለህድግ፣ መጅልስ አምን መነዘመት መጅልስ ቅራን ለርፉዕ ዐለ እድንያይ መኔዕ፣ እብ ሐዲስ እግል ኢልስበት ለአትቀደመ ይማም ዲብ መሳደቀት ሐቆለ ፈሽላ ቱ ለቀድም ለሀላ። ፈረንሳ፣ ጀርመን ወብሪጣንያ ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ምን ኢራን ርፉዕ ለዐለ መኔዕ መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ቀበት 30 አምዕል እብ ድግማን እግል ልትቀረር ይማም ክምሰል ቀደማያ ልትአመር። ቤት ጎማት አምን ኢራን፣ ክምሰል በሊስ ናይለ ፈረንሰ፣ ጀርመን ወብሪጣንያ ለነስአያሁ ቀራር፣ ዐደ ምስል እድንያይት መአሰሰት መራቀበት ጣቀት ነወውየት ለወዴተ እትፋቅየት መዓወነት ሐዳስ እግል ተአብጥራ ክምሰል ቀድር ሕዝርት ህሌት። ኢራን ምስለ ሰለስ ለደውለት አውሮፓ ምን ወሬሕ ሰብተምበር ሰነት 2024 እንደ አንበተት ህድግ ብዙሕ ወደ ክምሰል ዐለት ተቃሪር ለአፍህም። እት ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሊብያ፣ ዲብ ዮም 21 ሰብተምበር፣ ፍንጌ ክልኦት ስልሓም መትቃውመት ደግሽ ክምሰል ቀንጸ ዒማታት አክባር ሸርሐያ። እብ ሰበብለ ዲብ መዲነት ጃንዙር ለቀንጸ ደግሽ፣ ዲብ አዳም ወማል ለጀሬት ከሳር ለተአክድ ሐብሬ አለቡ። ዲብ ሊብያ፣ ፍንጌ ስልሓም መትቃውመት እበ ቀንጽ ደግሽ አዳም ብዙሕ ክምሰል ፈነ ልትሐበር። እሊ ህዬ መሻክል ናይላ ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ፣ ዲብ ሰነት 2011 ዲብ ሊብያ ሐቆለ ወደዩ አትባያእ እደይ ላጀረ መሻክል አምን ወዐስከርየት ለመጽአ ክምሰልቱ ልትሀደግ። እብሊ ሐድ 14 ሰነት ለአተላለ መሻክል፣ አምኣት አላፍ አንፋር ክም ቀትለው ወመላይን ክምሰል ሸዐተረው ተቃሪር ለሐብር። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና አክባር እንደ አትመምና እንደ ኢንሳራሕ፣ አርእስ አክባር እንደ ደገምና ወቅት በኪት ግን ንተምኔ ቱ። እት ምዴርየት ድባርዋ ስነት ምህሮ ላባጽሐው አጀኒት እግል ልእተው ወልሻርኮ ሊካት ቀደመት። እት ምዴርየት ሐጋት ዲብ ደሐን ወዓፍየት አንሳት ለረከዘ ተእሂል ተሀየባ። መርከዝ ዓፍየት ፈሮ ከደማት ፍድኢት 95 ምእታይት ክምሰል አብጽሐዩ ሸርሐ። ሕኩመት ትርክ ዲብ ገሌ ፈርያት አሜሪካ ቅሩርቱ ለዐለት መኔዕ ወሱክ ጀማርክ ክም ረፍዐቱ አትአመረት። ኢራን ወእብ ኢ ሰለስ ለልትአመራ ድወል አውሮባ ለትመጽእ ሳምን ህድግ ነወዊ ክምሰል ዋድያ ሸርሐ። ወዲብ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሊብያ ደግሽ ሐዲስ ክምሰል ቀንጸ ሸርሐ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና አክባር ዲብ እለ አትምማም ህሌና፣ ምስል ለተሌ በራምጅና ወቅት በኪት ንተምኔ።